taha pē pea mo e punake ko Maufasi. Hiki tuē ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. Hiki tuē ʻa e tangata pea mo e fefine. Hiki tuē ʻa Tonga, pea ʻai ke ongo ki māmani, he kuo tangata ʻa e ʻOtua. Kuo hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ne tāpanekale he lotolotonga ʻo hoʻo kakai. Pea lau ai ki monū ʻa e faʻahinga kimautolu naʻe fakatau ki mala. Ko e ʻuhinga pē ko e hoko mai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi. Neongo kuo mau hoko pē ʻa e totonu ʻa e meʻa ni he hisitōlia he taʻu ʻe 2000 kuo hili. Ka fakamanatu ʻi he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Ko e ʻuhinga ke ʻofongi ʻa e Kalisitiane kotoa pē. ʻOfongi ʻa e Uēsiliana kotoa ke fakamahino kiate kimautolu. Naʻe ʻai kakano. Naʻe hoko ʻo tangata ʻa e folofola. Naʻe hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga ʻo e tangata. He naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha ʻi he angahala. Foaki ho sino, foaki ho taʻataʻa. ʻApaʻapangofua ai ʻa e faʻahinga tangata ke tohi homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Polokalama ʻo e ʻaho ko eni, tau tākau mo e ʻAfiona. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Fakamaama ki loto ʻa e folofola, mahuʻinga pea mau houngaʻia he foaki ʻa e ʻAfiona. Meʻa ki hono malangaʻi mo hono ngaahi fatongia, ke kakato kotoa pē ki he ʻAfiona, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ko ʻole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu pē mei he polokalama ko eni, ako Tohi Tapu ʻa e platform ʻi he Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni, tau lave ai he ʻaho ko eni, ke fai ai hano tau tātalanoa, he ʻuhinga ʻo e Kilisimasi, tau ʻamanaki ai, ʻi he pongipongi na, fakafetaʻi, ko e ʻuluaki lea ia ko ʻetau fakafetaʻi, he pulu ʻe tuku, ʻe kei toloi pea mo feʻunu ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi moʻui, tau aʻusia mai ngaahi ʻaho fakamanatu ko eni, tātetepu ʻo e taʻu, teu ʻa e tau hoko atu, ke hokosia ki he taʻu foʻou tau ʻamanaki ai ka ʻoku tau ʻomai he Kilisimasi kitautolu, ko e kiʻi faʻahitaʻu, ko ha ʻea foʻou, ko ha taimi foʻou, ke fakamanatu maʻu pē ki he Kalisitiane kotoa pē, naʻe tangata, kuo tangata, naʻe hoko ʻo tangata ʻa e folofola. Pea ʻi he tangata ʻa e folofola ka naʻe hoko ʻi he ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Foaki hono sino, foaki hono taʻataʻa. Ko e ʻuhinga ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ki heʻetau polokalama ʻa e platform ko eni, neongo ʻoku māʻuloloa mai ʻetau ngaahi polokalama ni ke hoko atu e fakamaama ʻa e folofola, ko e ʻuhinga ko e teu e malanga ʻa e kau malanga, pea fakamaama ʻa e ako malanga mo ʻetau ngaahi polokalama ki heʻetau youth, ka ko e ʻuhinga ko e fehikitaki ʻa e fonua, mau foki pē eni ki siʻetau taimi, ʻa e feinga ke faingamālie e ngaahi meʻangāue, pea mo e ngaahi ʻinitaneti ke lava fakaaʻu atu ʻetau polokalama. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou fetuʻutaki mai, kuo mou ngāueʻaki ʻa e kiʻi platform ko eni ke tokoni atu ki hoʻomou malanga. Fakafetaʻi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ia. Ngāue kotoa pē ʻoku fai, ko e ʻuhinga pē ia, ko e fekau ia, kuo fai maʻa kitautolu ke vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Teuʻi ʻa e tangata pea mo e fefine ke tau tuʻu hotau ngaahi ʻaho, ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e talamai ko e kuonga kuo ofi ngata. Talamai ko e kuonga kuo ofi ke ʻosi. ʻIkai ke ngata ai ka ko e kuonga ʻoku tau fononga ai ko e kuonga kovi. Talanoa ki ai e punake. Kuo tonu, kuo lusa pē, kaukaua pē ʻa e loi hotau ʻaho. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakatokolahi ʻa e kakai ke tau tuʻu ʻo malangaʻi ʻa e folofola ʻi hotau kuonga. Kae kehe, tau aʻu mai foki ko e lēsoni ʻo e Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni ko e, ʻoku toe tō pē ʻa e lēsoni ko eni ʻa e Kōsipeli hono hiki tohi ʻe Sione, ka ko e vahe 1, veesi 1 ki he 14. Fakatonga ange, tau fonofononga mai ʻeni he ngaahi faʻahitaʻu faka-Kilisimasi ʻe fiha nai he ngaahi fononga mai he ngaahi taʻu tau sītuʻa mei ai. Hono ngāueʻaki pē Kōsipeli ko eni ʻa Sione. Pea mālie ia. Mālie ia, haʻu pē ia mei hono taʻau, haʻu pē ia mo hono ʻea foʻou, haʻu pē ia mo hono fekau foʻou, ʻi he tūkunga foʻou, feliuliuaki ʻa e māmani ko eni ʻoku kei foʻou pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ia, ke kei akonekina, ke kei malangaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi pē ia kiate kitautolu kau malanga. ʻOua te tau, hangē ko e ongo mai ko e leʻo pē, ko e potu folofola pē ʻoku tau maheni ai, ʻoku tau ʻikai. Tau malangaʻi tautolu, teʻeki ke tau maheni tautolu mo e potu folofola ko ē. Neongo ʻoku ʻalu ʻeni ki he senituli ua ʻa e lotu ʻi Tonga ni mo hono malangaʻi ʻa e folofola ko eni, ʻoku ʻikai, ʻoku loloto fau ia. Mahalo ko e kiʻi fukahi vai pē eni ia ʻoku tau lave holo ai, tau male pē ai ke fai ʻetau ngaahi malanga. Malangaʻi. Ka ke ka toe malangaʻi pē ko ha meʻa tatau, malangaʻi koe. He foʻou pē ia, foʻou e tūkunga ia ʻi loto ʻo e kakai ʻoku fanongo. Kakai kehe ia ʻi he taʻu ko ē, kakai kehe ia ʻi he taʻu ko ē. Pea te ke malangaʻi koe ia, te ke tānaki, ʻe hanga ʻe he laumālie ia ʻo tānaki ʻa e ngaahi koloa foʻou. ʻE foʻofoʻou ia ʻetau, he ko e lea fakaofo eni ia. Ko e lea eni ʻoku ongo, ko e fuʻu founga moʻui. Ko e ʻoku fakalotolahi kia kitautolu. ʻOua naʻa aʻu ha taimi ʻoku tau pehē kuo motuʻa e folofola. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē kakai Kalisitiane pehē, ʻoku nau pehē ʻe nautolu ʻi māmani. ʻIkai. Folofola ka te malangaʻi tuʻo taha kilu ʻe koe ʻa Sione vahe 1, sai pē ia. Malangaʻi koe ia he foʻou pē, ʻe kehe pē ʻa e tenga moʻui ʻa koe ia he tō he loto kotoa pē. Naʻa ko e toki malanga eni ia ʻe toki aʻusia ai he loto pea mo e laumālie ʻo e kakai ʻa e folofola ko eni. Kae kehe. Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14. Te u hanga pē ʻo lau e ngaahi veesi, hili ko ia pea fai pē ʻetau fakamaama, tokoni ki he malanga, ʻa e taha ki he kau malanga, ka ke ngata ai, ʻe tokoni pē ki heʻetau fakalaumālie, teuteu hotau laumālie, ke tau hū atu ki ʻapongipongi, ko ʻetau fononga foki eni Christmas Eve, ʻaho 24 eni, Tīsema 2024. ʻAmanaki ke tau hū atu ki he Kilisimasi ʻo e 2024, 25 ʻapongipongi, ʻosi tokateu hotau laumālie ʻi hono folofola, ʻaonga ai ki he polokalama ni. Tau ō atu pea mo e foʻi background ʻoku tau ʻosi mahino ʻaki kitautolu, ka toki hanga ʻe he tangata malanga ia, ʻaho kau faifekau, kau malanga ʻaho, ʻo ne hanga ʻo fakatupulaki hotau ngaahi loto mo hotau laumālie ke tau e langi. Pea mahuʻinga mālie kia kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e Kilisimasi. ʻA e ʻuhinga e hoko tangata ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻuhinga hono fakamanatu ʻi he taʻu kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e kai pola mo e kai fakaafe, mo e fakatapu. ʻA e meʻa lelei pē ia. ʻA ʻoku ke ngaahi fanga kiʻi foʻi lole, tufaki ʻetau meʻa lelei pē ia, meʻa pē ia ke fiefia ʻetau fānau. Kae hunuaki ke mahino, ko e Kilisimasi, ko e ʻuhinga ko e hoko tangata ʻa hotau ʻOtua. Ko e hoko tangata, pea kuo ʻosi hoko ia he taʻu ʻe 2000 tupu kuo hili ia. Ko ʻetau fakamanatu pē kitautolu, ke manatu maʻu pē he tangata ʻe kitautolu naʻe hoko tangata ʻa e ʻOtua. Pea kuo ʻapaʻapangofua ki he taha kotoa pē ke ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga he naʻe hoko tangata ʻa e ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi. Kae kehe. Sione vahe 1, veesi 1 ki he 14, ʻoku pehē hono fakalea, mo e kapau ʻoku ʻi ai haʻo folofola, ke hanga ai foki ki ai. ʻI he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa e folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e folofola. Pea naʻe ʻOtua ʻa e folofola. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai mo e ʻOtua. Ko e hoko mai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fou ʻiate ia. Pea naʻe ʻikai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. ʻIlonga ha meʻa kuo hoko mai naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. Pea ʻoku ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli, pea ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. Naʻe hoko mai ha tangata naʻe fekau mei he ʻOtua ko hono hingoa ko Sione. Ko e tokotaha ko ia naʻe haʻu moʻo fakahā, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa e maama, koeʻuhi ke tui ʻa e kakai kotoa pē ʻiate ia. Naʻe ʻikai ko ia ʻa e maama, ka naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ke ne fakahaaʻi ʻa e maama. Kuo ʻi ai ʻa e maama moʻoni ia, ʻa ia ʻoku ne huluhulu ʻa e tangata takitaha, pea ʻoku ne haʻu ki māmani. Naʻa ne ʻi māmani, pea hoko mai ʻa māmani, naʻe fou ʻiate ia, ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻA kinautolu naʻe ʻikai tupu ʻe ha toto, pe ʻe he loto ʻo e kakano, ʻumaʻā ʻe he loto ʻo e tangata, ka ʻe he ʻOtua. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ko e kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina, ko ha langilangi naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei heʻene Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Fakafetaʻi, folofola tonu ia ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Folofola ʻoku tau anga maheni mei he kamata pē ko ē ʻa e kosipeli ko eni naʻe hiki tohi ko ē ʻe Sione, pehē, ʻi he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa e folofola. Tuhu ia ki he kamataʻanga, kuo ʻi ai ʻa e folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e folofola. Pea naʻe ʻOtua e folofola. Words, logos, ko e lea faka-Kalisi ʻo words, logos, ē? Ko e kamataʻanga naʻe ʻi ai pē folofola ia. Folofola ko eni ʻa e Tohi Tapu, ē? Pea ko e logos ko eni ʻa eni kuo ʻai kakano, embody. Kuo ʻai kakano ʻikai ke kei words pē. Ē? Kuo ʻai kakano ia hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he tatau ʻo e tangata ʻo tau mamata ki ai ʻi hotau fofonga matelie. Ko e ʻai kakano ko ia, pe ko e logos, pe ko e words ko ia, naʻe ʻi he kamataʻanga pē ia. Ē? Naʻe ʻikai ke toki tupukoso hake pē, ʻikai. Ne hoko mai pē ʻa Sīsū ia ki māmani, ko e ʻīmisi hā mai ia, ʻo ha fuʻu logos, ʻo ha fuʻu words, ʻo ha folofola, ʻo ha mafi, ʻo ha ʻOtua. Ki hoko mai ko e kiʻi ʻata siʻi, ko e kiʻi konga siʻi pē ia ʻa hono ʻīmisi ʻoku tau mamata ai ʻia Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene kakano, ʻi heʻene hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻi muʻa ʻānoa pē ia. Naʻe feangai pea mo e ʻOtua. Pea naʻe ʻOtua pē ʻa e folofola ko ia, ē? ʻOku te hanga eni ʻo fakafepakiʻi ʻa e ngaahi taukave, ʻa e ngaahi lotu kehe fakamāmani naʻe tokua ko Sīsū ia ko e palōfita pē. Ko Sīsū ko e ʻOtua, ʻikai, ē? Naʻe logos ko eni naʻe hoko ko eni ʻo kakano, naʻe ʻi muʻa ʻānoa, naʻe feangai, naʻe ʻOtua e folofola ia ko ia. Ko ia e ʻOtua. Ē? Ko e meʻa ke fakamahino, ko e foʻi ʻuluaki meʻa pē naʻe fakamisiona ke fakamahino ki ai. Ko e logos ko eni, ko e words, pe ko e Tohi Tapu, ko e folofola ko eni, naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe ʻi muʻa ʻānoa pē ia. Pea ko hono ʻai ʻe taha ko e ʻOtua ia. Ko ia e ʻOtua. Ka kuo ʻai kakano e fuʻu tatau mafimafi ko ia. Moʻoni e punake, Molitoni, 623. Kuo tangata e ʻOtua. Kuo tangata, kuo hoko e ʻOtua ko ē ʻo tangata ʻia Sīsū Kalaisi ʻoku tau lava ʻa e kiʻi fofonga pukupuku siʻisiʻi ʻo e tangata, ke tau lava fakamatala ai ʻa e fuʻu, ha kiʻi konga siʻi ʻo e fuʻu ʻīmisi ʻo e ʻOtua mamaʻo atu. He taetae ʻa e ʻatamai ʻo e tangata kotoa pē. Kuo tangata e ʻOtua. Ē, mālie ia, ʻo e kiʻi foʻi veesi ʻuluaki ko e teolosia, fakamatala teolosia, loloto fau ia, ʻo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e tangata e folofola ko eni, ʻa e words become flesh, logos become flesh, through Jesus Christ, in our image, ʻi he tatau ʻo e tangata ko eni. Pea talamai naʻa ne tui ʻa e teunga angahala, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Ko e meʻa ia ke tui ke fakamahuʻingamālie kiate kitautolu. ʻA e hoko mai ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau pē ia ke fakamanatu ʻi he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Ke tau toki ʻauha tautolu mei he māmani ko ē, ka toki ngata ʻa hono fa. Pe ko hono toki hoko mai ʻa Sīsū ko ē, ke fakamaau e māmani ko ē, ko e toki ngata ia ʻa e fakamanatu ʻo e ʻaho ko eni, he ʻoku mahuʻinga ia ki he Kalisitiane kotoa pē, ʻa e hoko ʻo tangata ʻa hotau ʻOtua. Fakafetaʻi, ē? Moʻoni pē punake ʻe taha, Molitoni, ko e pehē te tau noa, ē? Ke fai e fakamālō ʻa e ʻOtua. Ko e pehē ke tau toe longo ʻa māmani. Hiki tuē, tala ki māmani kātoa. ʻAi ke ongo. Kuo tangata ʻa e ʻOtua. Ē, ʻa e meʻa naʻe ʻikai ke ʻamanekina ʻi he mamaʻo atu he ʻatamai pe tatae ʻa e ʻatamai, fakangatangata, pukupuku siʻi e tangata. Ē, kuo tangata ʻa e ʻOtua ko ē, ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e hā e ʻuhinga? Ē, ko e meʻa mahuʻinga, toki hoko ʻa Sīsū, ʻalu atu e ʻosi e faʻahitaʻu ia ko eni, toki hoko mai e ngaahi faʻahitaʻu ē. ʻO pekia mo e toetuʻu, faʻahitaʻu e Lēniti. Ke fakamahino naʻe hoko mai ko ia. Ke foaki hono sino mo hono taʻataʻa pea tala mai, ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai. Ko Sione vahe 1 pē, Sione vahe ʻuluaki, ko Sione vahe 3. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui ki ai. He ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ē? Fakafetaʻi, ko e ʻuluaki veesi pē ia. Ē? Naʻe feangai ʻa e ʻOtua ʻa e folofola. Pea taʻe ʻOtua ʻa e folofola. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga ʻo feangai mo e ʻOtua. Ē? Toki hoko hifo e talanoa ia ki he veesi 5, pea ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli, pea naʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. Ko e hoko mai ko eni ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻene hoko mai ʻa e maama ko ia, ko e maama ʻo ʻitāniti. ʻA e maama ʻo loto langi, ʻo fakamaama e fuʻu kau poʻuli ʻo e māmani ko eni. Pea talamai naʻe ʻikai ke lava ʻe he poʻuli lōlō ʻo e māmani ko eni. Poʻuli lōlō ko e ngāue ʻa e tēvolo pea mo e ngaahi hala. ʻI he hoko mai ʻa e maama, tau ʻilo ko e taimi ʻoku tau hanga kamosi ʻa e light ʻi hotau ngaahi fale, tau ngaahi fakaʻutuʻa. Ko ʻene kamosi pē ʻa e maama, tatau ai pē pe ko e hā fuʻu kau poʻuli lōlō fēfē, ko ʻene maama loa ia. Ko e faʻahinga mafai ia, pe ko e mafi ʻo e maama, ʻoku ne hanga teke maʻu pē, ne hanga cast away darkness, ʻoku ne hanga teke ʻa e kau poʻuli. Ē? Kae fakamaama, ʻoku faʻiteliha pē maama ia, ʻi ha feituʻu ʻoku kau poʻuli. Ē? Pe ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku faʻiteliha maʻu pē, ʻoku tonu ke faʻiteliha maʻu pē ʻa e lelei ia, ʻi he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e angahala pea mo e kovi, hūfanga he fakatapu. ʻOku pehē ʻa e moʻui. ʻO kapau pē ʻoku te fononga poʻuli pē kita ia, mo ʻikai pē ke ulo ha māmā ia, tā ko e ʻuhinga ia ʻoku kau poʻuli pē ai ʻete moʻui, he ʻikai ke ulo e māmā ia ʻa Sīsū. ʻE? Tā ko e ʻuhinga ia, tau fanongo hake, talamai ko e puke fakatēvolo, ko e ilifia tēvolo, ko ia, ʻoku moʻoni pē talanoa he folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e, ʻa e possessed, ʻa e evil spirit, laumālie ʻuli. Ka ʻikai ke lava ia ʻo hū ʻi ha loto ha tangata mo ha fefine, ʻoku ʻafio ai ʻa e laumālie, ʻoku ʻafio ai ʻa e māmā moʻoni ia. ʻE? He ko e ʻotomētiki pē te hanga tāmateʻi ʻe off, pe ko ʻete mamaʻo mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻete mamaʻo mei he māmā, mei ha feituʻu ʻi ha māmā, ko e maʻu kita he poʻuli. Pea ko e ʻuhinga pē ʻe maʻu kita he poʻuli, he ko ʻete nofo he poʻuli. Moʻoni pē folofola, hoko atu e folofola kosipeli ko eni ki he tohi ʻa Sione, mou ō mai ki he māmā, ke mou maʻu māmā ʻi he māmā moʻoni ia ko ia, ʻe? Ko e ʻikai ke ngata tangata ʻOtua, ʻa ʻene hoko mai māmā ko ia ke ne hanga cast away ʻa e tēvolo pea mo e kau poʻuli ʻi hotau māmani ko eni. Veesi 5 ia. Pea ulo ʻa e māmā ʻi he poʻuli, pea ne ʻikai lavaʻi ia ʻe he poʻuli. ʻIkai ke toki hoko atu e veesi 6 ki he veesi 8, ʻe hoko mai ko ē ʻa Sione ia, mātuʻaki fakamatala ia Luke ia, mo Mātiu, mo Maʻake, nau fakamatala lelei, fakahokohoko ʻe kinautolu ia ʻa e hoko mai ʻa Sione Papitaiso, pea mo e ngaahi palōfisai ʻa ia naʻa tau fononga mai tautolu ai he ngaahi Sāpate ʻi he tohi Fakafeangai ʻa e Siasi. Laveʻi pē ʻe he kosipeli ʻa Sione, ʻi he tohi ʻa Sione, ko e hoko mai ʻa e tokotaha ko eni, ke ne fakamatala ʻa e māmā. ʻOku ʻikai ko e māmā ia, ka ko ʻene hoko mai, ke ne hanga ʻo hinoi, ke ne fakamelomelo, ke ne tofa mai ki he faʻahinga tangata, ke ne talateu ʻoku ʻi māmani ʻa e māmā moʻoni ia. ʻE? Veesi 9, ko ia ia ʻa e māmā moʻoni ia, ʻa ia ʻoku ne hulungia ʻa e tangata takitaha, pea ʻoku ne haʻu ki māmani. Ko e meʻa ia ʻa Sione Papitaiso, fakatatau ki he kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, naʻa ne hoko mai ia, ke ne haʻu ʻo fakamatala ko e māmā eni ko eni ʻi māmani. Māmā moʻoni ia ko ia, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA e fuʻu māmā ko ia ʻo e ʻOtua, kuo hoko mai ʻi he tatau ʻo e tangata, ʻi hotau faʻahinga. ʻE? Neongo hangē toki hoko atu e veesi 10, veesi 11, veesi 12, ʻo Sione vahe 1. Neongo ne hoko mai e māmā ko ia ʻoku kei fakataleʻi pē ʻe he tangata. Neongo naʻa ne hoko mai ki hono ʻapi tonu, ka ʻoku ʻikai pē ke tali ia ʻe he kakai ʻoʻona, veesi 11. Veesi 12, ka ka ʻilonga kinautolu ʻoku nau maʻu, ʻe? Maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ka ko e palōmesi eni ia ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai, ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he veesi 12 ʻoku talamai. Ka ka ʻilonga ʻa kinautolu ia naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. ʻE? Neongo e hoko mai ʻa e māmā ko eni, hangē ko ʻeku fakatalanoa, kuo ʻi māmani e māmā ia. Neongo naʻa ne toe hāʻele atu, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. That's the light. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau kuonga, ko e fakamanatu kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū, ki he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he funga ʻo e kolosi. Ko e māmā ia. ʻOku ʻikai ke tau te fuʻu ʻilo tau ka hake ʻoku tau kei fononga ʻi he taʻau ʻo e kau poʻuli. ʻE? Tau ō ke nofo he ngaahi ʻapi lotu, mo e ngaahi ʻapi siasi, ʻapi ʻo e siasi, ka kei tala pē ia ko e tēvolo. ʻE? ʻO e laumālie ʻuli. ʻIkai. ʻE? Ko e ʻuhinga pē ia ko ʻete kei nofo ʻi he poʻuli. ʻOku ʻi māmani ʻa e māmā ia ko ia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he taʻu fetongi ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Kuo ʻosi ʻi māmani ia. ʻE? Ka ko ʻene hoko mai tau fai ke fakataleʻi ʻe tautolu. Ne hoko mai ko hono ʻapi tonu, ʻikai ke tau lau ia ke tautolu. ʻIkai. ʻE? ʻIkai ke mālie. Ko e fakalanga talanoa foki, ke fekeli ka kitautolu, ʻetau kaveinga kuo hoko tangata ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene tangata ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomi ia mo naunau fakaʻotua. Pea ko e ʻuluaki naunau fakaʻotua pē ʻeni talanoa ki ai ʻa Sione, ko e maama. Ko e maama ke hā, ke seʻe ʻa e poʻuli. Ke seʻe ʻa e tēvolo. Ke seʻe ʻa e angahala. Ke seʻe ʻa e nofo mūnoa mo e puputuʻu ko e ngāue ʻa e angahala. Ka tau maʻu maama ia, ʻia Sīsū Kalaisi. Fāʻofale pē ʻa e maama ia, te ne seseʻe ʻe ia ʻa e tēvolo mo e laumālie ʻuli, mo e angahala, mei heʻetau ngaahi moʻui. Ka toki hoko hifo leva ʻa e veesi 13, ʻa kinautolu naʻe ʻikai fakatupu ʻe ha toto, ʻi ha loto ha tangata, ʻumaʻā ha loto ha tangata, ka ʻe he ʻOtua. Ko e tokotaha ko e siʻi fakamālie, veesi 13 Sione vahe 1. Ko e tokotaha ʻoku maʻu maama ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene maʻu ʻa e poto. Maʻu maama pea tui pīkitai ki hono huafa. Ko e tokotaha ko ia naʻe ʻikai fakatupu ia he toto, kuo transform e moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Ko e foha ia, pe ko e ʻofefine, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Ē? Mālie. Pea hoko leva e tokotaha ko ia, naʻe ʻikai ke fakatupu ia mei ha tangata, ʻoku ʻikai ke kei lau ʻe ia naʻe fakatupu mei ha kakano, pe mei ha toto, ka kuo lau e tangata ko ia ē, ko e fakatupu ia ʻe he ʻOtua, pe ko e fānau ia ʻa e ʻOtua, ē? ʻA e tokotaha ʻoku maʻu maama, mo tui pikitai, ʻoku ne tali ʻa e kakano, ʻoku ne tali hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hotau māmani. Kuo transform ia, mei he mortal, mei he fuʻu māmani movete, ko e nunu movete, ki he immortal. Pe ko e moʻui fakalaumālie, ko e moʻui ʻoku taka langi, ē? Taka fakalangi, divine sin. Ko e ngā pē, ko ʻete falala pē mo ʻete tui ki hoto ʻOtua, ke tui ki he hoko mai, ki he kakano ko eni ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ē? Pea toki fakamui mānoa leva e veesi 14, veesi maheni, pea tau mahino ʻaupito, tau malangaʻi kiate kitautolu. Pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano, ʻo ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina ko e lāngilangi, naʻe taau mo ha ʻAlo tofu pē taha, kuo haʻu mei he Tamai, tā ʻoku ne fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. Ē? Pea toki hunuaki mai leva ia ʻe Sione he veesi 14. Pea hoko leva ʻa e fuʻu naunau ko ē, ʻa e maama ko ē, ʻa e folofola ko ē naʻe feangai mo e ʻOtua. ʻA eni ko ē naʻe hoko mai ʻa Sione ko ē ke fakamahino kiate kitautolu. Ke tala mai ʻa e maama ko ē, pea hoko mai ʻo kakano. Ē? Pea tāpanekale, tāpanekale ʻoku tau ʻilo kitautolu mei he Fuakava Motuʻa, ko e tāpanekale, pe ko e temipale ʻo e ʻOtua naʻe faʻu pē he tēniti, feʻiloakiʻanga, pea naʻe fokotuʻu pē he lotolotonga. He lotolotonga. Ē, ʻomai he ʻīmisi Fuakava Motuʻa e tāpanekale, ko e tuʻu lotoloto. Ē? Middle, in the middle, in the midst. Ē? ʻO ʻetau meʻa kotoa pē, ko e ʻafioʻanga ai, ko e hoko mai ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke hoko mai pē ia ki he tuʻa fale, hūfanga he fakatapu, pe naʻe hoko mai pē ia ki peito, pe ko e loto fale, pe ko e hoko mai pē ia ki he lalo ʻakau, pe ko e tafaʻaki fakahahake, pe ko e tafaʻaki fakahihifo. ʻIkai. Ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Ē? ʻA ia ko e fakamahino kiate kitautolu ia. Meʻa kotoa ke tuʻu lotoloto. Ē? Pe ko hono ʻai tā ke muʻomuʻa pē ʻa e ʻOtua. ʻIa Sīsū Kalaisi heʻetau meʻa kotoa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ui ko e in the midst, pe ko e tāpanekale. Neongo ʻetau toki hanga he tangata ia ʻo teke ʻa Sīsū. ʻA e meʻa ko ē naʻe tonu ke tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Teke ia ke tafaʻaki fakamuʻomuʻa mai hai, fakamuʻomuʻa mai koloa, fakamuʻomuʻa mai fānau, fakamuʻomuʻa mai hā, paʻanga, mafai, ē, lakanga. Mai ia ke muʻomuʻa, ʻa ia ko e taimi ʻoku tau teke ai ʻa Sīsū, ʻa e folofola naʻe tāpanekale, naʻa ne hoko ʻi hotau, teke ia ke tafaʻaki kae tāpanekale ha meʻa kehe ia kae toki kau mai pē. Ē, kae toki kau mai pē ʻa e ʻOtua ia ko e tangata ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e folofola ko ē, ko e foʻi lea mahuʻinga ia ko e fakaʻamu ke ʻofongi kitautolu kau malanga. Pea hoko ʻa e folofola ʻo kakano, ne fokotuʻu hono tāpanekale, ko e tāpanekale, in the midst. ʻOku tonu ia ke tuʻu lotoloto ia, heʻetau tokāteline, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane. Fokotuʻu lotoloto ia heʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu. Fokotuʻu lotoloto ia ʻi heʻetau meʻa kotoa, fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. Ko ʻene haʻu ke tuʻu lotoloto, ke tāpanekale. ʻE, fakamahino ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku mahino. ʻOku ʻikai ko ʻene haʻu ke nofo talitali pē, ʻo hangē ko ē ko ʻetau fakaʻuhinga ko ē ʻa e taha e ngaahi Saame pē, ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa. Lolotonga ko ē ʻoku tala mai he Saame, ka ʻikai langa ʻa Sihova. Ko ʻene hoko mai, ʻoku ʻikai ko e hoko mai pē ke kau, ke kau ika. Ko ʻene hoko mai ke ne langa ʻa māmani, ke ne langa e fāmili, ke ne hoko mai ke fakamoʻui, ke ne hoko mai ke faiako, ke ne hoko mai ko e malanga. ʻE? Ke ne hoko mai ko e taki, ke ne hoko mai ko e tamai. ʻIkai ke toe haʻu ia ke toe fakaʻapē pe ʻikai, ke tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Ko e foʻi konga mahuʻinga ia, ke hano malangaʻi, ʻa e hoko ʻo tangata, ʻa e ʻOtua ia ʻi hono ʻīmisi. ʻE? ʻOku ou tui ʻoku mahino lelei pē ʻa e folofola, ka ʻoku tau nofo fakakaukau loto ai. ʻE? Ki he fuʻu ʻofa hulu fau pē ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ia ʻoku tau hounga ia mo, ʻalu foki e tālanga ʻa māmani pea ʻoku toe hangē kuo afuhia e Kalisitiane, ke tefitoʻi fehuʻi ko ē pe naʻe hoko tonu mai ʻa Sīsū he ʻaho 25. Lolotonga ko ē ʻoku tau ʻosi ʻilo lelei pē kitautolu ia, ko e anga pē ia e fakafuofua e Kalisitiane, tau fokotuʻu, neongo ko e ngaahi taukave kehekehe. Pe ko e ʻaho 25, pe ko e ʻaho ʻuluaki ʻo Sānuali, pe ko Fēpueli, pe ko ʻEpeleli, pe ko, he ʻikai ke maau ʻa e fokotuʻutuʻu ia ke. Ka ko e meʻa, that's not the point. ʻE? That's not the point here. The point here is Jesus was born in a manger. Ko e poini ko ē ke fakamahino ʻi he ʻaho ʻo e Kilisimasi ia, pe ko e ʻaho 25, pe ko ha ʻaho, ha faʻahinga ʻaho pē, ka naʻe hoko mai ʻa Sīsū, ka naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū, ka naʻe hoko ʻo tangata, ʻe? Naʻe hoko ʻo tangata ʻa Sīsū ʻi māmani. Ko e meʻa ke mahino. Hanga leva he ngaahi taukave ko ia distractions ia e kau Kalisitiane ia, mo tau fai e lotu tokua, ko e ʻaho 25 ia, ko e ʻaho tonu ke ʻaho. ʻE tau mole hotau taimi ʻe tau rai. Ko e tēvolo ia. Distractions. ʻOku ne hanga ia ʻo feʻi tautolu mei he main point ia meʻa tala mai. ʻOku ʻikai ko e poini ia, ko e ngaahi fakamahino e ʻaho mo e location pau, ʻikai ke hā. Ko e meʻa mahuʻinga folofola ia, naʻe hoko ʻo tangata ʻa Sīsū. Pe ko ha ʻaho fē, ha faʻahinga ʻaho pē, he kuonga, ko e fuʻu meʻa ni he taʻu ʻe ua, ko e event naʻe hoko he taʻu lau afe ia. Ki mui ʻia kitautolu faʻahinga e tangata. ʻE? Pe ko hai ʻe kei tonu haʻane fua, ʻe? ʻIkai. He ko e tangata kitautolu. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha ki he Kalisitiane ia. Tau hanga ʻo locate ʻa e ʻaho 25 ʻo Tīsema kotoa pē. ʻI he taʻu ko e ʻaho ia ke tau fakamanatu ai ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻaho 25. Ko e pole ia kia kitautolu kaungā Kalisitiane. Fakamanatu pē ko ia he māhina kotoa pē. Fakamanatu pē koe ʻi hoʻo moʻui he ʻaho, mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō, pea kotoa pē, fakamanatu pē koe, manatu naʻe hoko kakano Sīsū. Ko e ʻuhinga ke huhuʻi ʻa e kuhia. He ko kitautolu faʻahinga tangata naʻe fakatau ki mala. Ko e ʻuhinga naʻe talu hono kapusi kitautolu ʻe he Fuakava-motuʻa mei he kamataʻanga. Naʻe ʻosi, ko tau fakatau tautolu ki mala. ʻIkai toe ha monū ia. Naʻa mo e taʻataʻa, toto e pulu pe lami pe sipi he ʻikai pē ke ne lava ia fakamolemole tau ia. Ngata pē, ʻe, ʻi he hoko mai ʻa Sīsū ʻo tangata ko ē pea ne foaki hono sino mo hono tangata. Foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha. He ʻikai te ne ʻauha, ʻa ia ʻoku tui. Kapau pē he ʻikai ke ke tui koe, ka ke fakamanatu pē koe Kilisimasi, fai pē koe ia, fai pē hoʻo fakaafe, fai pē hoʻo, ka ʻoku ʻikai pē ke ke tui koe ki he hoko mai ʻa Sīsū, he ʻikai, te ke kei ʻauha pē kitautolu ia. He ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu moʻui taʻengata. Ko e palōmesi, he ʻikai te ke ʻauha, ʻo kapau te ke tui pē kiate ia. ʻI he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE, kau tuku, feʻunga ʻānoa pē ʻetau kiʻi vahevahe ako Tohi Tapu ʻaho ni ke fakamaama kia kitautolu. ʻE, folofola tefito ko eni ʻo e teu ʻo e Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni. Fakamaama, pea mahuʻinga ia, mahuʻinga mālie kia kitautolu. Tau ō ai pē ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa pē kuo ʻosi mahuʻinga mālie kia kitautolu. Ko e fotufotu melie pea hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tangata ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ne ʻomai ʻa e maama ko ia, ke tau maʻu maama ai, pea tau kapusi ʻaki ʻa e tēvolo ʻi hotau ʻaho mo hotau kuonga. Manatu, fakamanatu atu. Ko e kei kuʻumoa pē kita he tēvolo, he ko e teʻeki ulo e maama ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA e maama e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hotau ngaahi loto, ke ne hanga tekeʻi, ē? Ke ne hanga cast away ʻa e evil spirit mei heʻetau moʻui. Ka fakatonua hotau laumālie, koeʻuhi ke tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamonū atu kia kimoutolu kotoa pē kau faifekau, teu hono malangaʻi ʻa e folofola ʻi hotau ʻaho Kilisimasi, ʻa kimoutolu kotoa pē te mou fai e malanga. Talamonū atu ki he siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, mei he ʻotu muli na, mei he ope, kau mai Tonga ni foki. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa, fakafofonga atu pē ʻa e kiʻi platform ko eni kiate au, mo hoku hoa, mo ʻema kiʻi fāmili. Tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, Christmas Eve, taimi ʻo e fāmili, tau hoko atu ki he Kilisimasi ʻapongipongi ni, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo monūʻia, fonu tāpuekina. Pea fakamanatu kia kitautolu, the reasons of this season is Jesus. Ko e ʻuhinga e hoko ʻo e faʻahitaʻu ko eni, ʻo e taimi ʻo e Kilisimasi, koeʻuhi naʻe ʻai kakano, naʻe hoko tangata ʻa e ʻOtua ʻi hotau faʻahinga. Hoko mai mo e maama ko ia, ʻene seseʻe ʻa e poʻuli, ka tau maʻu moʻui, ka tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ke ke tāpuekina mai ʻa kinautolu kotoa pē, siʻi kau toka vaivai mei ʻapi na, kinautolu mei falemahaki na, neongo ʻikai ke, faingataʻa, ka ʻikai ke nau siʻi lava maʻu ha Kilisimasi, Kilisimasi fiefia pē pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakavave ha sai, faitoʻo, ha foʻiʻakau pea mo e vai, ke nau siʻi foki honau ngaahi ʻofaʻanga ki ʻapi na. Tāpuekina siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē fanongo mai mei ʻapi na, tāpuekina kinautolu mei he ngāueʻanga, mei tōkanga, falehanga mo ngātai. Tāpuekina kinautolu he ʻotu muli, nau fanongo mai, tāpuekina kinautolu pea fakamonūʻia. Taki ʻetau fononga pea uhuʻi homau loto, ko e Kilisimasi, ko e hoko tangata ʻa e ʻOtua. Tāpuekina fakataha pea mo e platform ko eni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, Merry Christmas, tuʻa ʻofa atu.